Арадай баатар Гэсэр. Тэнгэришүүлэй хоорондохи дайн. Эртын эртэ сагта болоһон хэрэг. Тэрэ үедэ Һүмбэр ехэ уула боори болдог байһан. Һүн ехэ далай сөөрэм шалбааг байһан юм. Захын зандан модон залаалаагүй байгаа бэлэйл. Загал эхэ һогоон инзагалаагүй байгаа бэлэйл. Дээдэ Замбида Һүмбэр ууланай дээдэ тээ баруунай 55 тэнгэри, зүүнэй 44 тэнгэри гэжэ бурхашуул байһан гэхэ. Баруунай 55 тэнгэриин аха захань Хан Хюрмас тэнгэри гэжэ нэрэтэй. Зүүнэй 44 тэнгэриие толгойлогшонь Атай Улаан тэнгэри. Тэдэ хоёрой хоорондо Сэгээн Сэбдэг тэнгэриин хизаар оршодог. Нэгэтэ Хан Хюрмас Атай Улаан хоёр Сэгээн Сэбдэг тэнгэриин һуудаг хизаарта уулзабад. «Сэгээн Сэбдэг тэнгэри хэнэймнай мэдэлдэ орохо ёһотойб?» гэһэн асуудалаар буляалдаан хэрэлдээн дундань болобо. Хоёр ахалагша тэнгэринүүд дайлалдажа эхилээ. Энэ ехэ байлдаанда Хан Хюрмас тэнгэри Атай Улаан тэнгэриие хяа хамна сохижо, дара дараһаар илаба. Толгой түрүүень таһа сабшажа, үе мүсыень удар хагза татажа, үүлэн дээрэхи Замбиһаа аяар доошонь үреэдэн хаяба ха. Атай Улаанай үе мүсэнүүд, ууса бэе, табгай тагалсагынь Үлгэн газар дээрэ шүдхэр шолмо, үбшэ хабшан, тахал хамшаг болон тараба. Үлгэн газар дайдада ажамидаралдаг арад зониие Түгэшын гурбан хаашуул толгойлдог байгаа. Эдэ хаашуулай нэрэнүүд гэбэл: Саргал ноён, Сэнгэлэн ноён, Хара Зутан. Үһөөтэ Атай Улаанай удар хагза татуулһан бэеын хэһэгүүд шүдхэр шолмонууд боложо хубилаа гээ һэмди. Тэдэнэр Үлгэн газар дээрэ муухай зэбүүнээр аашалба. Тэдэ улагүй гуталтан, оройгүй малгайтан, һүүлгүй моритон, һүүдэргүй бэетэн хадаа Түгэшын гурбан хаашуулай албата зониие хюдажа, хүйдхэжэ ороо. Урдажа байһан уһыень эхинһээнь бузарлаба. Үхэр малыень милан боомо хоёроор хорлоод, хосороожо эхилбэ. Амитан зониие үлэн хооһон байдалаар хүнөөжэ, үхүүлжэ эхилбэ. Энэ зэбүүн аашанууд тухай Дээдэ Замбида Хан Хюрмас тэнгэриин эгэшэ, матар мүнгэн тагшатай Манзан Гүрмэ төөдэй һонор шэхээрээ дуулаба. Үхэл тахалда, үлэн хооһондо доройтожо, хүнэжэ байһан арад зониие абарха тухай суглаан Дээдэ Замбида зарлагдаба. Хан Хюрмас тэнгэри гурбан хүбүүтэй бэлэй. Дундахи тээли хүбүүниинь Бүхэ Бэлигтэ баатар гэжэ нэрэтэй. Тэнгэриин хүбүүн Бүхэ Бэлигтэ баатар газар дээрэ буужа, хүн боложо түрэхэ зэргэтэй гэжэ суглаан дээрэ шиидэбэд. Хүн боложо түрөөд, алагдажа, ахигдажа байһан арад түмэниие абарха ёһотой гэгдэбэ.